Antes de 55, nete ne bra chi ko nora. Entonces, ye ngwane abugaro kono ko tani ngai. Ñakare. Ye ngwane abugaro, ngwa ba ñakare ta kwati. Amne, amra ko katrayon, toni nete, sribi nete, familia no ko koro nete, gare tie, amne, ye ti tiempo abugaro ti dane monso. Amne, mun ti dane basare abugaro, ti me yebe. Porque niara kwaite, niara nämane be nun kwaite. Entonces, ne ngwane, hisegi abugaro. Ne ngwane abugaro, ña nete be, sino ye ni bi kanga ite be. Ye nyo ta chendra ni bi ye nuaine. Ña chentre tä sribi bi da, sino che abugaro tä ni ngwan ta kobar bi da ko ye bien ni madai. Pero muy antes. Amne, gobran tä, sheme tä, bora muyanta da, amne, nikise da, bora tä sribire ye muyamidi. Abogamo da, hodrome da, maine kore, konora. Como hermano ne kogeni niere de. Ngäbe nibi biara ne da, bora ngäbe huandre ni kobare. Nikenda comarca te. Pero ni yere be nudre, bora comarca yebe nikwe sino, ni bora kone bukänkä. Ni tukwä nune nete ne, amne ni tukwä nämane kone ye. Nete, ti ngonga noko, ti etaba mosoi noko. Benti nämane nüke nete, amne nini hermano noko ye. Kena ye ngwane ye nämane chi. Tane ne ngwane abugaro, una tane, mara dia ni bikro, mara le tane, no puede ni que kise me ir, yo. Amne todo tane dia bora chengo ni ta chengo. Ye kukwe tä konora matare, akwa como nini yere re. Gobran nibi nebe, ko kororike, ko kororike, abugaro ta fadron ye. Ña kere re, pero ye yere bätä. Muya mundo. Ye ti rabadre niere, ye kwrere, kisete ne bra bora ña ti ni matare nete, sino mekera, käne nete ti ni. Y familia ne te ne gare, que esto es una familia también. Una familia política. Y yo soy uno de testigos que ti tä niere ne amne, a donde sea, ti rabai niere. Ye kwrere, así que te voy a aportar un arena ahí para este compañero también, para que los compañeros, autoridades que ocupan las autoridades, que tomen el asunto para poder hacer las investigaciones con lo más superior para ver si hay solución para esta familia. Porque no podemos aceptar. Si vamos a aceptar aquí, ya estamos vendidos a todos. Así que yo pienso que tenemos que poner, y nuestro cacique, y nuestro dirigente, en una parte, no sé si ha olvidado o no se ha olvidado, no sé. Pero yo sé que este es un área anexo. Así que gracias por la atención prestada y gracias, hermano. Pregunta, señor. ¿Para qué año se daba la visita con el señor Mónico Cruz? En el año, en primer lugar, de 1972. Este, porque la familia nämane benti kwati. Y nämane be. Ye ngwane niara el invitado cuando vine nämane kia. Nämane kia, kore. Así que Está tomando foto. Ahí te lo El lugar, Quebrada Cacao, el corregimiento de Valle de Agua. Ahí te lo posté. Nämane mindi sete, ñakare. Cacao no kote mindi. Sí, no kote. Entonces, ¿por qué nämane nüke? Porque ti abugaro nämane no. Ña kena ti nune nete. Ti bra ki abugaro de en el 1900 cuando niara empezó la lucha, ane ti tä nete ne chi. Así es. Ane ti tä ne diga, bueno, niki. No niara nete, no nigo, gracias a Dios que Dios me está dando salud. Así que, ¿si hay otra pregunta? Ok, ¿cuántas visitas hizo el señor? Varias veces. Varias veces. Varias veces. Nun nämane reunión mike, nun nämane ja gätre, ye ngwane abani ni ngäte kwati. Akwa, como biero nini bi kwida teneri. Ne ni tremende ni ngwesete. Chandre kirikiri kwe ngwane. Ni ñaka uto tokoro. Ni ña toka bokoro. Bokoro no kome uto. Amne matare bäri aba ne nibi kwat. Matare bokoro ne nibi monso di kwa bokoro ni tangu ya mana mo. Bali tana ta tenga bien ye. Itaro todo. Letra nibira gare kwe dia gaba ye wa ni nibi koño bolo. Así es, maestre. Meri bätä brare. No sé si ti tärä ningo ga o ti tärä. Madate. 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 Entonces, ye kore ra boro ti tä niere. Ti ñara monso ti kwa taune tibe. Akwa ti tä umbre amne ñaka tä monso ye ngwärä. Ña ta hodro ye dirare ye. Ñakare bara ti nu nänkä ne ngwane bade ti tä blite mun ben, sino de juventud. Yo empecé la lucha con el difunto Mónico. Así que gracias por la atención prestada. Oye, ya no hay otra pregunta. Kwin, gracias.